Gajak tëë lɔ na gaat ti kɛ li̱w. Gajiök tëë lɔ na cieŋ jiäk ti kɛ li̱w. Ɛŋu dee kɔn lɔ ŋut kɛ dee kɔn a lɔ kɔn generation dɔŋ. Nuäär dee kuɛn everywhere. Ta dee jiɛn dee wä kuɛn Pan Gak, dee jiɛn dee wä kuɛn Bentiu, dee jiɛn dee wä kuɛn rɛy Lɔkä. Thilɛ mi jiäk thin. Amu gua lɔŋ wä can rɔm kɛ thiaŋ mɛ kiɛ rɛy thaŋ ti. Cakɛ ben nhiam nyɔk kiɛ cakɛ ben nhial kɛ episode mi dɔŋ ci ri mɛn ca lar yɛ. Kä mɛn bäkɛ ni kiɛ ci ni rɔ nhɔk yi ni car dee kɔn muɔŋ jɛ kɛ jɛn thiaŋ mɛ. Ɛ ta̱a̱ kuën. Ta̱a̱ kuën kä nyiɛ kɔn dee kuën duɔp in diɛn kiɛ gaat kɔn dee kuën duɔp in diɛn. Kiɛ ta̱a̱ mi ni̱n dee kɔn, gaat kɔn dee kɔn jak bikɛ ti kɛl jɛ bikɛ rɔ kuën bikɛ ni ji̱ cieŋ kɛl. Jɛn mɔ guën kɛ banɛ nyuak kɛl. Kuën tëëk ti yɛrɛ te canɛ nyuɔn kɛ ta̱a̱ cieŋä mi na cieŋä jɛ kɛl. Mɛn di̱i̱t ɛn nɔŋ ti jiäk ta̱a̱ kuën ɛ ta̱a̱. La na guic ɛn ta̱a̱ mi ci na rɔ dee nhɔk ko Gambɛl mi guic kɔnɛ. Cɛ liom. Wi̱i̱n ti ŋuan la na liom la na dee ŋäc ci social media yɛn te thin bia dun ŋäc yɛn a ran cäŋ a ran do̱r dɔŋ. Ci jɛn ta̱a̱ yi la na kuën ko thiäŋ na ni wal. Ci social media yɛn a mat a nyɔk wä ci tek rɛɛk ci na wä rɛɛk ci na mat ci na kɛl. Mi cia dun ko jek yɛn a ran ni yɔ. Cia dun ko nhɔk dee yɛ dun ko kuɛn. Tëëk te la wiaa tuɔk bi ruaacni bi kɔ tuɔk kɔ yɛn cikɛ yɛn di do̱r kɛl, cikɛ yɛn di cieŋ thok duel kɛl. Cin te mɛn nɛy la ŋɔl a di̱t kɛ lɔŋ. A di̱t kɛ Gajak kɛ lɔŋ kɛn a Gajiök. Cin te mi Gajak mi nyɛ Gajiök mi cɛ jek, cikɛ rɔ dee nhɔk kɛ dee liŋ. Mi cɛ wä wee kuɛn. Daa wä tekɛ duɔ̱ŋ dee wä lat kɛ ci kɛn bi kuɛn kɛ cie man ni nyami. Nyɔk bä mi ci Gajiök mi nyɛ Gajak mi cɛ jek. Mi jɛn bɛ bi kuɛn yɔ bi Gajak bi kɛ lar rɔ ci nɛ kuɛn kɛ Gajiök. Nɛ mɛn ni kual kɛ kui̱c. Mi tëë mi luɔk kɛ kɔn ko la na guic cie kui̱ ŋuan jɛ la tekɛ nɔmɔ. Ko Gajiök kɛ na ti cɛ kɛ yɛ ŋäc yɛn kɛ kɛ nuɔrɛ kä Gajak wä kɛ na ti ŋäc yɛn kɛ kɛ nuɔrɛ. Mi ci kui̱ ko la guic kɛ nɔ kɔl kui̱ mi tek kɛ history mi te thin mi la Gajak la kɛn Gajiök pɛn ɔ kɛn kɛ yɛ ki la Gajiök la kɛn Gajak wä pɛn ɔ kɛ jɛ. Ta̱a̱ la guic wi̱i̱dɛ jɛ. Mɛ lɛ na guic. Lɛ na dia guic cio la kɔr rol kɔr dia guic cie nan kɛn cien tɛ. Mi ci Gajiök car ba nyar ba bul kuɛn rol gua. Rol Gajak. Bɛ guic ca ɔk ten dɔŋ dɛ go̱r kiɛ dɔŋ dɛ jek cɛk bɛ jek. Ɛnyɔ Gajiök mi wanya din Gajak mi wanya din go̱r Gajiök. Bi wee Gajiök ma thar gɔl in jani thɔŋ mi kɛ na thar cuɔk. Cikɛ mi. Ɛ kui̱ mi ran guic dɔŋ. Alo kui̱ kɔn. Dɔŋ mi ci ada sometimes di wut kɛ ram mi dun mi ci ne gak mi gat kɛ bɛ kɛ naŋ ni gɔn nan. Thil gua bɛ kɛ jek kɛ jek. Sometimes la car kɛ tam dɔŋ mi ten ni ten nɔnɔ. Ɛ jɛn nam wanɛ ci nam kɔrɔ ɛn ta go̱rɔ banɛ guic kä larɛw. Banɛ guic kɛ jɛn kui̱ kä ma lan pen kä dee na den kuɛn kɛ jɛ. Dee na den kuɛn ba wee ca thuk duël mɛ ca go̱rɔ kɔ nan na. Ɛ nyɔk man dɔm ɛ kui̱ kä ɛn ta la tuɔka kä tha nath. Ɛ ba ra lo̱k mi thɛli duɔr mi thɛli ɣɔk. Ba yi lo̱k ba wee ci nɛy bi kuɛn kɛ yɛ. Ko thɛlɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r. Nɔmɔ ŋu la nɔ nɔmɔ la na guic cie cuɔ̱ŋ bä nɔmɔ go̱rɔ dee kɔn guic thin bä gɔ̱. Nɔmɔ absolutely ci cuɔ̱ŋ. Mɛn pen kɛ guar ŋuan kuɛn kɛ jɛ tɛ. Mɛn pen nɛy ti ŋuan kuɛn. Kui̱ ko tëk ti kɔn thin cɛ lɛ la tëk kɛ walɛ ti ti na kɔɔk. Ci tek cɛ bä na tek rɛk. Kä tek mi ca tek rɛk kä go̱o̱r yɔ kä mi yɔ mi cikɛ dak. Ŋa ti ŋuan jɛ la ŋa la yɔth ni it's the option bi ruet kɛ mi kɛn yɔ lo̱k yɔ wala kɛn nhɔk bi kɛn kam mi kɛn kam yɔ bi kɛn mi kɛn i̱ lɔcdiɛn buɔm bi dun i̱ ci cu naŋ. So pen na kuɛn tɛth lɔc dɛn na kuɛn kɛ jɛ tɛ. Ɛn ɔ thɛl ran ko ɛn ɔ loc rɔ piny kä ba ti ŋuan ba kɔ lat kɛ puɔ̱nydu a cäŋ ba duɔr nhɔk la puɔ̱nydu la bɛcɛ. Ci nɛy ti ŋuan a jek ɣöö ba ŋɔak ba kɛ la lat kɛ puɔ̱nydu mi tëë dee bi puɔ̱nydu la bɛc ba duɔl lɔ nhɔk a lo̱c ci puɔ̱nydu yɛ cuuc ɛlɔ̱ŋ. Kä nɛy ti dak dak ci ɛn dee cä na rɔ thɛlɛ kɛ la thok. Tëëk nɛy ti dak dak la raan a nhɔk pa̱ny ba nyaat a dee kuɛn cäŋ thar raan duɔl la lɔcda tëë thi koc ca luɔth. Nɔmɔ rɔ̱ŋ la na guic ci rɔ̱ŋ. Raan mi cɛ i̱ luɔth a yɛ ben nhiam dee cɛ rɔ lɔc piny cɛ i̱ jiök ɛ nyaatdu ca nhɔk go̱o̱r rɔ bi nɛy kuɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p in gɔaa. Ɛ cän go̱o̱r rɔ dee duer yɛ duer. Nɔmɔ tëëkɛ ni di nhɔkɛ ti diɛn ti lɔ la yɔn na tɛth la wee gatdä mɛ ko cɛ lɔk cɛ bi gɔaa cɛ lɛt kä cäŋ thɛl mɛ bi kamä gatdä bi naŋ nyaŋdä ti diɛn ti ŋuan la lɛm. But riwdiɛn ta ɛ guic kɛn. Gɛn ta guic la what really matter. Dɛ guic kɛn ta cieŋä. Di ja guic gɔl o nyadu la gɔaa ca kuɛn thin mɛ bi lɔc dɔ tɛth thin wal ci lɔc mɛ tɛth thin. Mɛ jɛn di ran a guic nɔ. Ba mi cam jɛ wala cɛ bi jɛ. A mi cam ya na mɔni kɔn mɔni ya kɛ ni ran ka guic ni ci wä bä ŋu jek. Lo ci bä guic ni ta dɔŋ dee wä cieŋ kɛ jɛ run cieŋ. I don't think ɛ jɛn guadɔ. Cien tɛ nɔmɔ dee kɔc kɔn wä guic ni tɛ mi tuɔk jathin lɛr wä la thuɔk. Ci mi ci kɔn lat ni tɛ mi kɔn kam ni ala mi di thin lɛr wä ni ti thin. Suma ko nɔ mi kɔn ŋa̱c tɛ dial wä tuɔk in ci jɛn. Guɔ̱n ni ŋuan dee ci kuën mɛ ci din ɣöö bi na kuël rɔ jɛ kiɛ bi na run rɔ diɛn. Mɛ di lɔŋ jɛn ci ruɔr lar ni ŋuan. Ci jɛn. Kɛ ɣöö di nyal kɛn go̱o̱r dɔŋ go̱o̱r diɛn nhɔk. Bi kɛn a car i̱ mɛ cian diɛn ci kɛn a ŋa̱c i̱ ci rɔ liŋ kɛɛl dɔŋ ci kɛ almost ci kɛ tɛkɛ rut a run diɔŋ ɛ wun nhiam. Ci kɛ rɔ go̱o̱r rɔ jɛ. Ci jɛn. But mi ci gua̱th ben kɛ wä guic kɛn a dee kɛ kuɛn kä ci ruac cɛ tuɔɔk thi lo̱c ci duɔɔr ti kam dɔŋ gat ram ram la wut in kuɛn dɔŋ guic kɛ jɛ thilɛ ci man duɔɔr run dɔŋ thilɛ ba kuɛn nyal ŋu. Nɔ mi ci man nyal ŋa ci lɔcdɛn mi tɛth kɛ ba nyal in kuɛn ram. Ci jɛn. Ti thin kɛ dee kɛn dup ti kɔŋ dee kɛn create ti dee nyam dee gat mi dee lo̱k ti dee dup in kam ni dee jiɛk ci jɛn. But mi jɔc ɛ ŋut ɛ nhök jak kam ni mi nyal nhök wut la thok ci a go̱r bɛ pɛr ci jɛn. Bɛ go̱r bi yi kuɛn kɛ duɔp in dɔŋ bi rɔ kuɛn ɛ. Bɛ cu lat kɛ lɔcdɛ ɣöö cäŋ tim dee gaŋ run wänɛ ti rɔ dɔŋ dee kuɛn kuɛn luth mi dee cie man i̱ luth kɛ jɛ bɔ bɛ go̱r i̱ ba ruet. Cie bɛ rɔ kual bɛ rɔ bi wä gua̱r dɔŋ mi go̱r kɛn gua̱r bi rɔ kual kɛn kɔn nɔ nɔ. Mi ŋi̱c kɔn a tuɔk nɔ nɔ kä ci kɔn a go̱r mi ci nɛ mi dee la lɛt. Gɔw mi ci kɔn a ŋa̱c ɛn ɣöö ram mɔ. Lot ni jɛ la tuɔk dee nyam dee kuɛn la tuɔk kä dee guic kɔn ŋɛth kɔn a thil a duɔl kä guic kɔn a tëk a luaŋ lat mi dee duɔl lat kɛ jɛ mi dee yik cam ɛ ji̱ gɔalɛ. So dee kamä. Ko duɔrɔ. Like, ci ma wee la wee bɛ naŋ bol ci ma ki ci dɔŋ mi ci galo ngi kuen after years. Ko ram mi ram mi cer lo mi ram mi tege cer. That will make ruining life. So da nyam da jago da ceng te gor lo ide. Ko ti dial chicken ko bad once by the way. Ɛn wee ca nyal mɔk nya dun ca mɔk ba naŋ ram mɔ bɛ kuen bɛ naŋ kɛ lon thil mɔ bɛ lɛ ki yɛ kiɛ them bɛ kam ci jɛn. Wo niam ram mɔ dɔŋ bɛ tege duɔr mi bɛ luaŋ kɛ lɛni la jɛn mi ci ma mi jɛ kɛ ram mɔ dɔŋ ci jɛn. Mi ram ŋäcɛ la thok ni de tëë mi guay kɛn lät kä dee mi cɛrɛ dee col kɛ duɔ̱ɔ̱m dɔ̱ŋ mi dee yɛl gɛy ɛlɔ̱ŋ bä nyɔk. Ɛ jɛn ɛn ta̱a̱ la na guic kɛ jɛ kuenä ca jɛ dee a complicated ɛlɔ̱ŋ ca kɔr ya dee a moc kɛ ruac ni ŋuan. Kɛ mɛ nhiam kuen a mar mi dɔrar a mat dhɔrɛ. Cieŋ mi nan kɛnɛ cieŋ bikɛ rot diɛ no̱o̱ŋ maar ba kar ba kä dɔk. Bi na cu cieŋ ala ji̱ cieŋ. So mɛn dee guic kɛ thin dee guic kɛ ni a maar mɔ ba yiath piny a gɔaa gɛ lɔny na tɛth ko maar ala ya no̱o̱ŋ nɛɛrɔ. Mi ci gat darɔ mi ci kɛn maar mi ci kɛn a no̱o̱ŋ. Ba cu jo̱o̱ŋ kɛ ci lɔc na tɛth ko cia cieŋ cia dhɔt darɔ cia kɛ mat cia maar cia no̱o̱ŋ. Lan a guic dee thop kɛn puth kɔrɛ ca idam mɔ complication ti dir dɔŋ. Ko nɛ mɛ ɛmɛ gɔaa ɛn kui̱ kuɛn ci mi jiɛk ɛ duŋ tɛth lɔc. Mi ca no̱o̱ŋ kɛ ɛn duɔp ca no̱o̱ŋ kɛ jamɔ nä. Dee yik respect nä okay ko cɛ ku thoŋ bänä la kuɛn. Ko ɛn ɔ ca lar ci raan cɛ kuɛn kɛn ɛ ŋakä tëëkɛ puth ti la jäl kɛ kɔr ti la jekɛ rɛy tëëkɛ kɛ jɛ. Mi kan na mi kan kɛ liec kɛ waŋ kɛ gɔaa kan kuɛn diɛn mi kan kuɔth lɛr ba lar ɛn mɛ tënä ba lar ni ruac ni kɔr. Cäŋ tënä na kɛ diɛw diɛw ni kɛ kui̱ ko kan ɔ kan kɛ yɔr piny. Nɔmɔ la kuën la ɛ ja kä marriage mi jiäk ci marriage ca wia marriage mi gɔaa. So kuën go̱o̱n ɔ mi ca nhɔk kɛ ni da̱r ɔ tɔnä. A lɔc na dhak kä ku tɛth ɛ dunia na kua respect. A cäŋ jiäk lɔc guandit bia lɔc niam dɛ yɛn gaat kä bi guandit bɛ yɛ wä jiök ci lɔc dɛ tɛth ca nhɔk kɛ mi cia la run. Ni mɛ jɛn dee go̱o̱r kɛ thin run ca dee guic kɛ ni kui̱ kuaŋ ni. A nyɔk dee guic kɛ ni maar maar a bo̱o̱t thin. Mɛn dee raan a ti tiɛn mɛ la na guic dee raan guic ɛlɔŋ. Ɛn ɔ di nyaadu di kuɛn ram mi nyuan bɔ mi guici cɛ bi luäŋ rɛy tɛkɛ. Bi nɔmɔ jɛ ndɛ ran a gaŋ kä nɔmɔ di lat in a guut wec mi di nyaadu di kɔn bi ŋic jɛ di a kuɛn i di la kɛn nyam mi guic di jɛ wä nyaada ɛn mɛ guici. Guici nɔ gara mɛ run bo can tet kɛ kä mi bo can tet kɛ dɛ run. Bar den dee bi wi̱c jek ɣöö run bua wä luny rɔɔdɛ kä. Ɛn cɛ ni guic kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ. But mi nyaat mi luäŋ rɔ kä cɛ lar ba nɛy luäŋ rɔ mukɛ na ɣän mi. Ɛŋu la rik thun mi tëë tëtɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r mi ram mi gɔaa mi dee ciaŋ dee wä luäŋ ɛŋi nyaat. But jiɛk nɔ dee ran kaar mi bi can bi wä nɔ. Cɛ gɔaa kɛ wä na lɔ na diɛn ŋäc tëë kɛ ram mi dee thɛl yɛn duɔ̱ɔ̱r wala. Ba dee run ŋa̱c kɛ ni yɛ thɛl ŋa̱c kɛ ni yɛ kɛn ben gua̱a̱dɛ. Ba ŋa̱c jɛ bɛ duɔt jɛ karam a ŋa̱c kɛ ni yɛ ciɛ nɛy te tek diɛn mɛ sata ciɛ nda di nɛy te gar tian mi ŋuɔl a nyara tiwni di kɛ jek. Tɔtɔ ca cɛ ran an dɛ mɛ kɛ ruɔy i nya dua kuɛn kɛ nyara tiwni tɔtɔ ko mɛ bi kɛ nɔ jek run rɛy tekɛ mi ci ran tek dɛ mɛ sa ŋuɔt dɛ la gat an tɛ. Bɛ tek bɛ ku lɔ luäŋ kɛ yieni dɛ bɛ gat bɛ ku lɔ luäŋ kɛ ŋi̱i̱ni dɛ bɛ ciek bɛ ku lɔ luäŋ kɛ romi dɛ bɛ cieŋ bɛ ku lɔ luäŋ kɛ yieni dɛ ba cieŋ mi cieŋ cäŋ kɛ a kam mi yɛ jɛ jɛ nɔ gɔl. Ci ni management kuaknä mi ken tëkdu mi ken ko̱o̱t kɛ guir la bee ko̱o̱t tëkdu mi ci kɔn guir agua ci ŋi̱i̱c yo̱o̱ di tëkdu di guir agua. Ɛ jɛ la ɛ jɔkɔ mɛ family run di yo̱o̱ yɛn. Ni yɛn ni tëni ko cikɛ mɛthin la cɛ gaat use drug ni kɛ ŋun. Ca nyal ca dee cuec kɛ cäŋ ni mɛ thɛlɛ duɔ̱ɔ̱r a naŋ a wä. Ko ni mɛ thɛlɛ ŋu thɛlɛ guarantee bɛ nyuɔth yɛ bɛ gat bɛ wä lɛlɛ. Bɛ wä rɔm agua nɔmɔ ci cuɔ̱ŋ. Ram mɛ cäŋ lɛl tëk duɔ̱ɔ̱r bɔ. Ca dee mɛ ko tëkɛ ci gat a naŋ dhɔrun. Bɛrɛ tëkɛ bɛ wä naŋ dhɔrɛ. So mi bɛ tëkɛ bɛ wä naŋ dhɔr bɛ wä naŋ ala mi jiɛ. Mi bɛ wä naŋ ala mi jiɛ. Cɛ bi gɔaa. Ɛ nyɔk mi bi kɔn kä duŋ kä la na diɛn pen kuën kä Gajak kɛnɛ Gajiok. Kɛ la banɛ ŋa̱c ɛ. Ɛn ɣöö canɛ tekɛ border ti na kɛ dɛk kɛ thuk duëlɛ. Ci mi jiɛk. Ɛn ɣöö ba lany. Nɛ ma lat jɛ kɛ ɣöö diɛ ba lany bä na thin ba ti. Ba ŋa̱c bä na nɛ. Duno mi ci kɔn kuɛn ata cien ta mi na kuɛn kä Gajak Gajiok. Kɛ la bi kɔn a understand. Nyal thilɛ border. Duŋ nɛn diaal dee kuɛn rɛy do̱r ɛmɛ kɛ li̱w. Ɛ ram mi ci jɛ kɔ bɛ kuɛn ɛn ciek. Thilɛ border wut dee jɛ la tekɛ border. Ko kɛkɛ jiɛn ɛ kɛ lany wut kɛ cɛ jiɛn kɛ lany ciek. So mɛn dee kɔn understand kɛ nhiam ɣöö nyaadun ɛn ɛ gua̱a̱ ba kuɛn thi̱n. Kuɛn kɛ ni rɛy Gajiok, kuɛn kɛ ni rɛy Gajak. Ala kɛkɛ bɛ wä ni ŋurun bɛ wä naŋ ni kɛk ni ɛn ti ti. Bɛ wä naŋ ni kɛk gua̱a̱ lɛ mi ca bɛ wä naŋ kɛk gua̱a̱ run. Nɔmɔ dee in gat dee in a päl kɛ jɛ. Mi cɛ lar ba kuɛn ɛ Gajak kiɛ cɛ lar ba kuɛn ɛ Gajiok dee in a päl. Ko ci karun bi lɔ ŋuɔth ni. Ba wä ka̱n a lany dɔ̱ŋ. Nɔmɔ dee in a kɛp ala kɛl. Ɛ nyɔk mɛ rɛwdɛ. Ɛn ɣöö lo̱k ɛ raan i̱ ko̱ i̱ identity dɛ i̱ ɛ Gajiok i̱ kɛ identity ɛ Gajak. Kuoth ɛ cak na. Ci raan mɛŋ ni jɛ nɛ bi̱i̱n a Gajak. Kä ci raan mɛŋ ni jɛ nɛ bi̱i̱n a Gajiok. Ci Kuoth na cak nɔnɔ. Kɔ ŋɛɛ jɛ kɔn diaal lät kɔn gɔɔy Nuɛrä. Mɛ lät Gajiok ɛ kui̱ gɔɔy Nuɛrä. Mɛ lät Gajak ɛ kui̱ gɔɔy Nuɛrä. Mɛ latkɛ Bɛntiu bɔ ɛ kui̱ gɔɔy Nuɛrä. Mɛ latkɛ Pangak mɛ ni Lɔw. Mɛ lät kɛn ɛ kui̱ gɔɔy Nuɛrä. Kɔn diaal kɛ kɔn do̱r kɛl. But Nuɛrä mɛ cikɛ nuŋ däk däk mɛ di̱t mɛ. Ci la na guic ci cuɔ̱ŋ ɛn nɔ dee na cum kɔ bi na diɛn pen ɔ ma kuën. La na guic Nuɛr dee kuɛn everywhere. Dee jiɛn dee kuɛn Pangak, dee jiɛn dee kuɛn Bɛntiu, dee jiɛn dee kuɛn rɛy Lɔkä. Thilɛ mi jiɛk thin ko as long as kuɛn rɛy do̱r. Ko karä bä bi no̱o̱ŋ cäŋ ba karä ba cɔl ŋu, ba cɔl Nuɛr. Mɛn dee kɔn a lo̱k ciɛ dee as Nuɛr ko in a diɛn ŋee ko yɛ thuŋ a culture. Mi ca gat ca kuɛn dee kuɛn bɛr ki dee kuɛn buny. Na mɔ jɛ nɔŋ dee kɔn kula lɔkɔ ko kui̱ kɔn tekɛ bä lɔ nɔŋ culture bä lɔ nɔŋ cɛŋ. Ma dee lɔ ben lam ji̱. But mi kuɛn rɛy do̱r a cuala kɛ Nuɛrɛ ŋäc kɔn kɛ Nuɛrɛ. Thilɛ riɛk kɛ nɔmɔ gɛ yɛ ci thilɛ riɛk. Dee kɔn dan pɛl kuɛn. Nɛ mi ci mi gual a tuɔk a lɔŋ kɛ nɛ di dit. Kɛn, by the way, ala ti bi kɔn bi jek ti kɛ cieŋ ti kɛ diɛn cieŋ kɛ kɛn wal kɛn Gajak kɛn Gajiok. Ci Gajak cieŋ tɛɛrɛ ti kɔn ca Gajiok cieŋ jek ca Gajak cieŋ jek. Nɔmɔ ci kɛn cu kueŋ wi̱i̱ diɛn nɛy dee kɛ nɛy dee tɛnɛ. Kä nɛy dee cieŋ na jek cikɛ li̱w mɛn nɛy dee cieŋ kɛ jek wä cikɛ li̱w. Thil a generation dɔk cikɛ thuk ilia. Thil rɔ bi ŋuɔ tɛk kɛ tɛk nɛy dee cieŋ rɔ diɛn jek Gajak ti rɔ na gɛt cikɛ li̱w. Gajiok ti rɔ na cieŋ jek cikɛ li̱w. Ɛŋu dee kɔn lɔ ŋut kɔn dee kɔn a lɔ kɔn generation dɔŋ. Ci kɔn dee ŋut dee ku kɔn kim ni jɛn pass ci na den jɛn yɛ tɛn na gui cɛ cuɔŋ. Like there is a story te nyama cɛ kɔn wä gor like nyama na. Cɛ jɔ ko to jin cɛ jɔ ntel wei dee kɔn ran gor yɛ. Cɛ ci ngule ka na cɛŋ jɛ dɔŋ. Ɛ jɔ ca kɔn gɛr ya ka. Ɛ thok ɛ ci ka gwan len ci ka leli kan gwan len ci ka no gɛr. Ci kan gwan len ci kan gwan len gɛr. Ɛn nɔmɔ ca dee deny nɔmɔ. Ca dee deny. Ca dee deny. Ada jin ko ci gat jin ko dong ci gat po ngur ba. Ci gat dong ci gat gulen dong. Gat ram dong ram dong mi ci lo ila bay ne kwa kete. Ceng ci ran dora ram na. Ceng ran dien da gat run. Ram tok dora. Ram gat ko thele wat. Dee pɛl ram mi ŋäc ɛ rɔ gat ŋak ŋuŋ mi mar kɛn. Ci ram mi gɛ go̱o̱r gat baŋ. Ran do̱ri ɛn dee yi gat mi ŋäc ɛ thɛl kɛ mar mi thɛl mi bi ci guɔ ki̱r. So an ti ci te tɔn ta. I expect lugum sometimes. Cakɛ dee la lat. Cakɛ dee la lat kɛ. Jɛn ram mi ci nɔk. Like you just make sure ram mi a right person for me. Mi ci guic ram mi bia ti kɛl. Okay, you go ahead. Bi kuɛn mi go̱o̱r kuɛn dɛ. Cause ci ta̱a̱ ci lat dɔm ni ka̱r of course. Cɛ gɔr cɛ ber lɛ lɛ ka̱r nɛn ti. Ci jɛn ba wä double ni. Guɛ ma ara kɛn ma ci na cieŋ ma ni riet te riet dit na lat kam ni kɛn. Ada ba jɔ Gajak kä nyuɛ bɛl, ba jɔ Gajiok kä miɛ rɛc. Kan da mi jin guɛ ga tek ti kɔn kɔn generation ma ni. Mit kɔn kɛ rɛc kɛl lɔŋ kä mit kɔn kɛ bɛl kɛl lɔŋ. Tɛn lɛ. Tɔrɔ ni ti wala ka lɛ. Ata de da ga de la ka jɛ de. Ko kɔn dial nyuc kɔn bɛl lɔŋ, ko kɔn dial mith kɔn rɛc lɔŋ. But kɔn. So thɛlɛ kɔn duɔm de kɔn dam de kɔn la dak yɛ mɛn guɛ yɛ ka Gambɛl teke kɔn. Ci na teke lo ci na liu mɛn ne ram pay bɛl ci ɛn kɛl nɔkɛ lɔmɔ kɔn adɛn de kɔn lɔŋ. Mi gat de pieth a Gambɛl ci ŋɛ thɛlɛ bandre. Mi jini guic kɛ mɛn kɛ tɛ cɛŋ ci ŋɛ ram kɛ mɛn kɛl la jɛ kɛ te Gajak thin, te Gajiok thin, te Lɔw thin, te Bɛntiu thin. Ci na riom nɔ rodiɛn gat Gambɛl ba yoe. Ŋi̱ny na rɔ den kɛ safari kɛn a luäk kun bä kɛ ti na thin bia cu thiek kɛ ran kɛ luak kɔth kɛn a safari ti yin thin na bia cu cieŋ kɛn. Thil lɛ mi cua lo̱o̱ i̱ lar jɛ. Kui̱ lo̱o̱ i̱ ŋak i̱ ŋak. Dɔ̱ŋ bi lo̱o̱ lɛ, dɔ̱ŋ bi lo̱o̱ liŋ ni jɛ lo̱o̱. Tha̱a̱ŋ nath kui̱ lo̱o̱ i̱ ŋak i̱ ni ɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ lo̱o̱ ca la ɔ la̱r ɛ ji̱ go̱l kä. Mɛmɛ dee in te kɛl in kɛ run yɛn ran ci ran dee mi thie yɛ ji̱ dhol cieŋ a. Nɛmɛ thil ɛ kɛ kan a bi lɛ. Nɛmɛ la pek ɛ ran ŋa̱c ɛ te rin ŋuan ti ŋa̱c ɛ te rin ci nɛy ti kɛl ɛ bär. Tha̱a̱ŋ nath pɛsɛ ɛ ran la pay ŋa̱c ni kɛ jɛ ruɔ̱n pay thok. Nɛmɛ thil ɛ kua. Nɛmɛ kua prɔt kɛ yɛ lo̱ŋ ɛ ta̱a̱ cieŋ na. Nɛmɛ ta̱a̱ lɛ ran tuɔk ɛ bä ku ran jɛ kɛ tuɔk ma ji̱ dhol cieŋ. Ɛ ji̱ dhol cieŋ a. Bɛ jɛ lo̱ŋ. Bɛ jɛ jɛ kä bar nu si la ras. Ni ɛn mi ran ti ci jin dhol cieŋ la ca jɛ ca na jɛ kä mɛ gua. Ran na jɛ bɛ mi ran ni an Nuɛr ko bɛ lɛl ŋɔ ɛn ɔ la rɛ to. Thok duel di bi gor gua ko kar ko ko la tani na ran ci duer o de kar. Ko ŋa ro ca jɛ gua, it's good. Sa o ŋa de bo di ram tien kel. O di jok bon lo gor o di kor ŋa jɛ gua. Ca jɛ, it's good. Ca jɛ bat jɛ ni mɛ jɛ di o naŋ tani ro ko bi jo ŋa jɛ dhol cieŋ, by the way. Mara ci dini riɛm dini ni ri kaw rodu. Kɛn la family to. By the way, tekɛ kɔn tene te ci riɛm lɛlɛ kɛp wä loŋo. Kua kɛp ni ka ram a cia cieŋ kɛl, ram a cia cieŋ kɛl ja ram a ŋic tek du ka ŋic tek de. Leny ni de marin ke riɛm ka leny ka ji. Leny ni de marin ke riɛm ka ja bo. Leny ni de mar ken ke riɛm. So nɛmɛ jɛn mara te kɔn tene te, so nɛmɛ de kɔn ko la kɔn wä dia kɔn ci kɔn bini generation ni diw. Kuan nɛy pal ta̱a̱ tekɛ nɛy mi ci nɛy nhɔk kuɛn nɛy rot a cua la wiak guic ɛn kɔr kɔ. Ala guic ɛn ti la ti nuɔr ti la nuɔr ka tit. Mi bi rɔ luɔŋ rut ram bi rɔ luɔŋ. Ti la nuɔr ka tit ɛlɔŋ mi ti na kɛ cua mi ti na kɛ maar. Ti ti ni a kɔk guic ɛn ti kɛ cua nɛy lɛ la da̱k ɛ i̱ ji̱n gat cieŋ ŋak, i̱ ji̱n gat cieŋ ŋak kɛ cɛn bi kuɛn kɛ nɛy. Nɛy nhɔk nɛy rot a kɛ nyiɛ man kɔ kɛl, thilɛ nɛy boundary. Nhɔk i̱ nya Gaa-jaak, nhɔk i̱ nya Gaa-jiök, nhɔk i̱ nya Lɔkä, thilɛ nɛy boundary. So palä nɛy kɛ ta̱a̱ tekɛ nɛy ko kɔn generation ni. Min ɛ tëk kɛ ci nɛy car min ɛ ja understand yɛn cie man kɔ. A ran cie go̱r run bi gat du bi wä com mi ki bi nyaat du bi wä com mi cu kuɛn kɛ dɔr mɛ. Nɔmɔ cie cuɔ̱ŋ. Nɔmɔ ni bä la ran kam ram mi cɛ ŋa̱c i tëk diɛn mi liŋ rɔ wä kɛn kɛɛl. A ca pɛn kɛ kui̱ kɔ thɛlɛ dɔr. A ca pɛn kɛ kui̱ kɔ thɛlɛ dɔr, yes. A kam kɛ ca. Bi lɔ nya diɛn bɛ tɛth mɛ tɛth tɛth dɛ. Ci jɛ. Ɛn tɛn wä ba i ka̱ kuɔk ram mi tëk kɛ kuak i kɔ tëk kɛ kuak kɛ bɛ ju cɛŋ jiɛk ci lɔ i bi tɛth cɛŋ. Thɛl mi lɔ diɛn thɛl mi gɔam mi diɛn an dik thin dit lɔ ci mɔ tɛth gɔam mi kɛ mɛn jɛ kɛn dun wä. Cian kä pɔny nyadun, kä pɔny nyadun cian kä rɔ cɛ rɔ dee liŋ kɛ cɛ dee tim thok. Ko nɔnɔ. Gua wä ran kam wä ram mɛn bi tëk diɛn bi rɔ liŋ kɛl. Kä bi cian diɛn bɛ cua gua ko cian diɛn ba cian mal ci ja. Ko nɔnɔ. Yɛn man kɔ kɛ guan kɔ. Nɛmɛ bi rɔ dee lɛ lɔŋ mɛ sɛ kɔy. Kus ca thin kä kɔn lɔŋ kɛ generation mɛ nɔ. Ma kɛ ku kɔn pɛlɛ kä mɔn. Nɛ kɔ pɛlɛ mɛ cɛ kɛ. Dee kɔn ku pɛlɛ kä dee kɔn ku ciɛŋ lɔ nɔ kɔrɔ dan nɔ. Kuan ni pɛlɛ kä yɛn ciɛ man kɔ. Kɔn kɛ kɔn ni di nhɔk rɔ thilɛ boundary. Nhɔk ni rɔ da. Doesn't matter jin Gaa-jak, kɛ jin Gaa-jiok, kɛ jin Lɔa, kɛ jin Bɛntiw, kɛ jin Pangak. Mi ci ni da nhɔk, nhɔk ni bi ni ciɛŋ nɔnɔ. Ko ku ni represent Nuɛr kɔn dial. Thilɛ dor ku ni represent ni. Ɛn mɛ la dama dee la ni kui̱ Nuɛr a kɛ Lew. Cɛn dee la ni kui̱ Gaa-jak kɛ kui̱ Gaa-jok. Mɛ la ram dɔŋ mɛ jɔŋ dee la ni kui̱ Nuɛr a dial. Wan dor dɔŋ wan bɛr. Wan Buny, wan Ja̱a̱n, wan ŋun kui̱ kɛn ni Nuäär ca gui̱n ni dɔr. Ca gui̱n ni thuk duël. So imɛ jɛ man bɔ a jɛn dee ben wi̱i̱ ciɛ man kɔn, kɔn gul kɔn a kɛɛl. So thilɛ wei mi dee kɔn a la bɛ da̱a̱k kɛ jɛ ci kɔn dan dee la pen kuën kɛ jɛ. Kuan a kar kɔn kuan a kɛ liɔm mi nɔ kɛ wä run bikɛ nuɔ̱ŋ kɔn unity dit. So ani kɛ ku kɔn pɛlɛ kä can a cieŋ kɛ ta̱a̱ go̱r kɔn mi ci gat a nhɔk run bɛ wä kuën kui̱ run. Nhɔk a ni jɛ a kɛ ni kɛ kɛɛl run. So ni mɛ jɛn dee kɔn thok a la coma. Nɛ mɛnɛ ɛ Nyaŋthiaŋ Podcast.